भर्सटाइल अभिनेत्रीया रूपय् चर्चित विद्या बालनया न्हूगु संकिपा शकुन्तला देवीया ट्रेलर सार्वजनिक जूगु दु। संकिपाय् विद्या म्याथमेटिशियन शकुन्तला देवीया भूमिकाय् दु। थुगु संकिपाय् वय्कःया क्यारेक्टर लिपांगु संकिपाय् स्वयां तागलं कथंया खने दु। थुगु संकिपाय् सान्या मल्होत्रा, अमित साधया नं मुख्य भूमिका दु। संकिपाय् सान्या मल्होत्रा विद्या बालनया म्ह्याय्या भूमिकाय् दु। थुगु संकिपाय् ह्युमन कम्प्युटरया नामं चर्चित तथा गिनेस बुक अफ द वर्ल्डया वर्ल्ड रेकर्डय् थःगु नां च्वयादीम्ह शकुन्तलाया निजी जीवन व वय्कःया स्ट्रगलयात न्ह्यब्वयातःगु दु। शकुन्तला देवीया लागि थुगु स्थान हासिल यायेत निजी जिन्दगी गुलि स्ट्रगल यायेमाःगु खः धकाः ट्रेलरय् न्ह्यब्वयातःगु दु। विद्या बालनं वय्कःया भूमिका शकुन्तला देवीया बारे धयादीगु दु। तःधंगु पर्दाय् मानव कम्प्युटर शकुन्तला देवीया भूमिका निभे याये दुगुलिं जि यक्व हे लय्ताः। वय्कः वास्तवय् हे छम्ह थज्याःम्ह मिसा खः, सुनां छगू सशक्त नारीवादया आवाज उठे याःगु दु धाःसा सफलताया शिखर तक थ्यंकेत नं कयौं मनूयात चुनौती नं ब्यूगु दु। थ्व हे जिगु लागि चुनौतीपूर्ण भूमिका खः। संकिपा शकुन्तला देवी ओटिटी प्लेटफर्म एमेजन प्राइमय् रिलिज जुइत्यंगु दु। कोरोनाया महामारीया कारणं सिनेमा हल बन्द जूगुलिं निर्मातापिन्सं फिल्मयात डिजिटल प्लेटफर्मय् रिलिज यायेत्यंगु खः। संकिपाया डिजिटल प्रिमियर 31 जुलाईलय् जुइत्यंगु दु। अनु मेनन निर्देशित संकिपाया स्क्रिप्ट अनु मेनन व नयनिका महतानी मिले जुयाः च्वयादीगु खः।